Halo, selamat malam. Selamat datang di Ardjo. Bismillah. Silakan lihat si menunya. Hendak cobai pizza, kawa lah? Oh, pizza bisa. Jarnya pizza di sini nyaman jar. Iyalah, jar siapa yo? Ada orang. Oh, jar orang. Jadi, nih hendak pizzanya model kayak apa nih? Langsung dari aku kah atau pilihan dari situ? Yang spesialnya menurut pian apa? Yang spesialnya, yang recommended-nya di sini tuh biasanya Black Pepper Attack. Pedas. Agak pedas. Tapi pedasnya dari black pepper tuh dijamin lah. Kalau yang kada nyaman, kena kugratisi ya, Pak. Ya, Pak. Nang itu kah? Bisa. Tapi kawa lah kami umpat? Oh, bisa banar. Iya nah, umpat nah, kawa lah? Hendak melihat cara pengolahannya kah? Nah, kebetulan di sini nih cara pengolahannya kita dapurnya tuh terbuka gitu nah, jadi siapa aja boleh melihat. Ayo ya, hendak langsung umpati aku. Bujuran, ayo langsung umpati aku. Nah, sudah siap nggak bahannya? Siap dah bahannya. Nah, jadi kita bulah pizza black pepper tuh yang utama tuh tepung. Tepung. Nih tepung nih, jar orang tuh gelapung ya lo. Gelapung nih yang kalau bisa yang high protein. Tahu aja lah gelapung lah? Tahu ai. Oh, ya kada tahu. Habis itu ada ragi roti. Ragi. Tahu lah ragi, ragi lah? Yang gasan tapai itu ya lah? Eh, itu lain. Oh, lain. Kalau ini gisan roti. Yang buat pengembang ya? Nah, bujur, gisan pengembang. Nah, baru tahu kah? Pengembang roti. Dijapai dulu, mesti harus tahu. Iya, apa itu aja. Habis itu, Bang, dirasai kah? Jangan dirasai, dijapai aja. Kayak apa bentuknya? Sudah. Kayak pasir, kayak… Japai kah? Habis itu. Nah, ini ngarannya ragi. Jadi jangan supan kena. Kayak apa mun belaki kada tahu ragi? Bisa handak bulah wadai, pas handak bulah wadai kayak apa? Minta ulahkan wadai. Bujur pula. Habis itu sudah tadi gelapung sudah, ragi sudah. Habis itu ada… Apa lagi? Banyu. Banyu, banyu putih, banyu putih biasa, lawan minyak goreng. Nah. Buat apa itu minyak gorengnya? Minyak goreng nih. Lain, nah salah. Jadi minyak goreng nih bisa mencampur di adonan itu supaya kada lengket kena. Kayak gitu. Ukurannya, Bang? Ukurannya kita coba dulu. Kita coba dulu bulahnya dah gisan satu porsi ya kalau. Jadi kita siapkan wadah nih tadi. Ini ada wadah lah. Nah, kita buat si tepung ini. Tepung ini kira-kira dulu sekitar 100 gram lah. Ini gisan adonannya lah, belum lagi toppingnya. Iya, iya. 100 gram. 100 gram tepung. Nah, habis itu… Dikasih apa? Raginya nih kita campur banyu nih. Lain di tepungnya dicampur banyu? Itu kena. Jadi kita ke raginya dulu lah. Raginya… Dilarutkan dulu kah? Larutkan dulu sedikit. Siapa yang ngocok nih? Nah, banyunya ini kada beukuran lah? Kalau ukuran sedikit aja dulu. Sekira kita aduk kena lah raginya ini lo, jadi inya menyatu kaytu nah. Sini kalau, nah, adukakan. Aduk ya. Jar. Aduk ya. Ini kayak mengaduk intalu kah? Pokoknya harus menyatu. Kalau bisa kena misalnya hendak praktek di rumah bulah pizza nih, Banyu putihnya tuh harus yang agak hangat kayak itu tuh nah, hangat-hangat kuku. Kuku. Jangan kuku badak, kalau kuku badak panas banar. Nah, ini sudah mulai menyatu lah. Kita buat aja ke sini. Langsung kayak itu kah? Langsung aja, buat ya langsung semuanya. Kenapa kada selajur aja? Kalau diselajur kena lambat inya mengembangnya. Oh. Nih, ini ditaruh di mana? Ini taruh aja di sini. Oh. Nah, jadi kita aduk. Kita aduk aja sampai menyatu lah. Airnya segitu aja kah? Kepanasan nah princess. Panas kah, princess? Waduh. Boleh kita mau kenalan lah. Maika. Maika, nih Devi. Devi ini… Aisyah. Masih sekolah atau sudah kuliah? Tampilannya kayak apa nah? Pinanya hanyar lulus sekolah, Bang, pinanya. Bujur lah? Iya. Bang, aku. Masih, bujur nggak? Bujur. Berarti hanyar lulus sekolah gitu lah. Berarti aku ini peramal. Wah. Jadi ini ke sini lagi kita. Lanjut. Nih, lanjut lah. Nah, ini… Ini karena kau diaduk nih. Gumpal lah. Belum, sabar dulu, sayang. Ini kita campur lagi lah. Iya. Campur lagi. Kita aduk lagi. Pokoknya ini jangan sampai model keenceran tuh nah, nya harus menggumpal. Iih, menggumpal. Kita aduk-aduk lagi. Kalau bisa pakai tangan, Bang. Kenapa kada pakai tangan? Tanganku rigat, ada bebasuh tangan tapi koler. Oh, iya. Kadang sempat lah kita tes dulu pakai garpu nih, kecuali kalau nya pina, pina mengentah hanyar pakai tangan. Supaya lebih higienis ya. Higienis tuh bujurnya, pintar banget. Sekolah di mana dulu? Aku masak yang ini. Buhan ikam nih, kayak apa kurang kisahnya jadi bekawan? Kami nih. Alumni di… SMK 1. Oh, SMK 1. Tahu kah SMK 1? Oh, tahu. Di mana? Mulawarman sini ja. Mulawarman lo. Oh, iya. Kam menyambat orang, bediam aja. Jadi kita ke sini lagi lah. Iya. Lucu kan kamu lah. Sini lagi kita lah. Nah, ini agak keenceran lo. Kita tambahi lagi gelapung, berarti kurang gelapungnya. Kenapa pina kada sedikit adonannya nih? Ini gisan satu porsi aja. Satu porsi se… Loyang. Satu loyang. Aduk lagi lah. Pokoknya sekira jangan tapi lengket. Nah. Aduk-aduk. Nah, aku basuh tangan sempat lah. Nah, ini sudah bersih tanganku, Pak. Iya. Nah, ini adonannya agak keenceran, Bang. Jadi inya masih lengket di tangan lah. Jadi kita tambahin lagi gelapungnya. Kalau encer kada banyak. Kalau nya keenceran tuh, nya bisa lengket di sekopnya tuh kena. Jadi ngalih masukakan ke ini. Soalnya di sini nih pizzanya tradisional. Jadi pizza tradisional tuh pizzanya tipis. Cara memasaknya tuh gin pakai kayu bakar di dalam oven gitu nah. Jadi kita aduk lagi lah. Oh, yang kayak di TV-TV itu kah? Oh iya tuh, bujur kayak di TV-TV, TV mana tadi? TV, TV. Pokoknya TV lah. Iya. Banyak acara di TV itu, banyak. Ada sebuting ya. Iyalah. Nah, ketuju nonton TV buhan ini lah, kada belajar deh. Sama aku mungkin bahari kada, tapi belajar jua. Nah, curhat. Eh, curhat. Tapi harat ulun masak lo. Nah, itu pang syukurnya tuh. Nah ini lo, sudah kayak ini lo, hanyar kita tambahi lagi minyak sedikit. Ini sedikit aja minyak nih supaya kada lengket aja. Nah, untuk buat nih. Segitu aja, Kak. Supaya kalis kah? Nah, iya, sekira kalis. Nah, ulun bisa aja sedikit. Oh, bisa beulah wadai. Wah. Sedikit ah. Wadai apa dulu? Wadai apa? Nih. Wah, itu tahu juga wadainya. Nih. Supan nah. Nah, kayak ini jadi bentuknya. Kita aduk-aduk lagi. Kita gulung-gulung, gulung-gulung, gulung. Terus? Nah, sudah nih. Diapain lagi? Diamakan kayak itu aja. Itu aja lah, Kak. Sampai 30 menit. Oh. Nah, coba buhan ikam peciki. Basuh tangan. Kalau apa, kayak iniakan ja. Nah, kalau bebulik lo inya. Oh. Nah, itu berarti jadi sudah adonannya tuh. Jadi biarakan ja mengembang. Jadi mengembangnya tuh sampai kayak ini jadinya. Oh, ada kah sudah? Ada sudah jadinya. Ini kan bagian kamu khusus kulajari gasan buhan ikam di rumah soalnya. Pulang mah punya. Adanya 30 menit. Nah, jadi kayak inilah bentuknya. Coba. Boleh dijapai lah? Boleh banar, japai aja. Gatal tangan ulun handak japai. Oh iya. Sudah lah. Kada lengket, Pak. Jadi adonan yang tadi tuh kita diamakan 30 menit. Sudah tuh, jadi kita beulah sausnya. Sausnya kan kalau di luar negeri tuh biasanya pakai tomat. Di sini pakai apa? Di sini kita kan pizzanya black pepper. Black pepper itu apa artinya? Black pepper. Lada hitam. Nah, bujur. Harus bahasa Inggris nih kah? Harat. Oh iya kan. Oh, bujur, bujur, bagus, bagus. Jadi black pepper tuh sausnya agak warna hitam. Jadi bahan black pepper tuh yang pertama tuh black pepper. Iya. Supaya black pepper lah. Pulang black pepper pertama. Black peppernya tuh kita hancurakan jadi sekira halus karena dicampur ke sausnya. Ada saus tiram. Tahu saus tiram lah? Tahu. Kenapa biar menakunnya ke ulun tarus? Aku nih. Inya tahu nih. Iya, tahu lah, tahu. Rasanya apa? Masak. Apa Rasanya? Apa yo? Rancak yang gasan kangkung tuh ulun. Kangkung, seberataan masakan bisa saus tiram ini. Tahu kan ada rasanya kayak apa? Masin. Nah, tahu nggak? Tahu ngarannya aja saus tiram lo. Rasanya dulu sebuting seorang. Gak sebut kau dimakan kah? Oh wah. Ini boleh lah di Ih, sulit ya. Ini apa? Sulit. Rasanya kayak ini ya? Apa rasanya? Asin lo. Asin. Nah, dasarnya saus tiram rasanya asin. Jadi saus tiram nih. Habis itu Enak manis lah. kecap manis. Tahu ini kena juga, kena dulu. Rasanya. Kecap manis tahu lo rasanya lo. Kalau kada tahu. Habis itu ada bawang bombay. Bawang bombay ini kita rajang kena halus-halus. Rajang tuh apa, Kak? Rajang tuh kita cincang halus-halus. Oh, kayak itu, Kak. Ada bawang putih jua. Bawang putih tahu? Tahu. Tahu lah, bawang putih ini kena kita rajang halus-halus lah. Habis itu lawan lombok. Cabe habang. Hijau. Lombok hijau. Lombok hijau, lombok hijau coy. Warnanya. Habis Ini itu cabe habang. Cabe habang, lombok habang. Lombok habang. Nah, ini kena lagi san toppingnya. Habis itu ada apa nih? Ayam apa? Ayam suwir. Ayam suwir. San toppingnya jua. Lawan Apa itu? Ini ngarannya smoke beef. Daging yang diasapakan tuh nah. Lawan ada jua. Yang rancak di hamburger ya lah. Lain. Kan rancak di anu, kebab. Nah, bujur. Oh, anak kebab nih. 100. Ketuju makan kebab. Ketuju makan kebab. Ntar 100. Lawan ini apa namanya? Apa itu? Jamur. Jamur apa? Kancing. Nah, bujur banar. Sudahlah. Si kancing banyak di rumahnya, kayak. Iyalah. Kayaknya tahu. Oh iya. Lucu bagian sini. Nah, lah. Jadi kita pertama-tama tuh kita cancang ini dulu. Gasan beulah sausnya, bawang putih. Bawang putih ini langsung diblender aja. Kita geprok. Kada kawa diblender nih. Oh, kada boleh diblender kah? Boleh. Ulun merasai mau geprok kayak itu kawa lah? Boleh, silakan. Handak menggeprok. Bisa. Kada kawa, Bang? Masa kalau bisa? Silakan. Bisa aja. Ini ada sebuting seorang lah. Nah, geprok sorangan. Ya kayak itu pang binian tuh rata-rata tuh wahini kan bisa memasak kada kayak urang bahari. Nah, Kak, kada mau, Kak. Masa kada bisa? Nah, kada mau teh, kayak kada halus tuh. Iyalah. Nah, berarti kada bisa. Coba lagi sikungnya kawannya. Cobain, Mai. Aku dulu. Hup. Dari tangannya ketahuan harat. Iya, Kak. Bisa lah. Apa nih? Nah, hancur lah. Coba lagi. Coba lagi. Maika lagi sekali. Sekali lagi, Mai. Oh, ini tangannya besar nih. Nah. Aduh, hai. Jangan disambat. Ai, lamas. Aduh. Nih, kada mau, kada mau. Jual. Nah, jadi Itu urang-urangnya ja yang bisa lah. Nah, ini kita geprek lah. Ya. Kita rajang halus. Halus-halus lah. Halus-halus kayak itu kah? Biar ininya berasa Berasa. sausnya. Hanyar bawang bombay. Hati-hatilah, pina betangisan. Dikira kena habis apakah? Dari mana bawang bombay? Kita rajang jua halus. Nah, melacungan. Nah, iya. Biar ja, ini ja. Melacung am. Ini ja nah. Itu lagi ada lagi. Ada kah cadangannya? Ada lagi. Ada, ada. Tenang. Ini agak ngalih bawang bombay ini kulitnya. Pas. Licinnya. Kita rajang jua. Sama kayak bawang putihnya kah? Sama kayak bawang putihnya. Tapi Kada digeprok kaytu. Kada digeprok, kalau bisa digeprok ini. Mun digeprok, harat banar sampai halus banar. Nah, sudah lah. Sudah. Sudah. Habis itu kita panasi kompor. Kompor, kompor kah? Ada bawa oven kah? Itu kita beolah sausnya dulu. Oh. Jadi bahan itu kita tumis. Saus, saus, saus. Oh, tumis dulu. Tumis dulu bahannya seberataan. Jadi buhan ikam nih sekelas kah dulu atau apakah? Sekelas. Sekelas. Oh, sekelas. Permainan. Sepermainan. Jurusan apa? Pemasaran. Oh, pemasaran. Pemasaran kah? Wah. Iya. Lah, iya pang apa itu? Ini anak multimedia, jadi Oh, multimedia itu kau. Ada di aku sekarang jurusannya. Mun ulun akuntansi. Aduh. Bujur-bujur ini apa ini? Akuntansi. Ada aku. Pemasaran. Pemasaran. Semuanya. Kalau bisa pasarangannya Arjo nih sekira rami kayapa? Bah, bisa juga. Sekira Pelanggannya lebih banyak. Apalagi kokinya kayak piannya lo. Kenapa? Bah, lain urangnya. Kenapa? Kenapa, Pak? Oh, ya Allah. Sudah, Pak. Sudah. Jadi kita buat kan timnya. Gampang, asal olah kami kawa dulu. Oh iya, tenang. Pokoknya ini paling nyaman nih. Kita berapa menit kam olahnya nih? Ini sempat aja. Oh. Sekitar 5 menitan lah. Oh, 5 menit. Nyaman lah 5 menit tuh. Nyaman. Pasti nyaman lah mun aku beolah tuh, tenang ding ai. Jadi ini kena kuliah pang di mana nih, Jar? Insya Allah. Mau kawin kau lah. Ada calonnya, ada sudah. Calonnya kami. Oh, my. Promosi. Siannya ai. Ada kuliah, insya Allah. Kuliah lah. Bagus tuh, harus kuliah. Jangan kada kuliah. Begawi di sini, Jar. Iya kah? Kebetulan di sini sudah anu, Bang. Security kosong. Banyak dah anunya. Parkir kah? Sudah panas lo. Kita buati seberataan. Semuanya kayaknya. Itu kita buat. Awas lah, melatik lah. Kau tanggung jawab lah kalau melatik-latik lah. Itu kena dulu. Ini mana anunya? Ini gasan saus kah? Itu gasan sausnya. Tapi kena dulu. Awas melatik lah. Kita aduk dulu sampai harum. Oh, kada pakai anu kah? Pakai sendok aja. Pakai sendok aja. Bisa jua. Sendok gin jadi ya lo. Kita pakai apa yang ada. Kalau di rumah kada ada apa-apa, kita pakai yang ada. Jar orang tuh peribahasanya apa? Ya, Ayo, Pak. Ayolah. Tak ada rotan. Apa? Enggak. Kayak bahasa, wah, guru bahasa Indonesia buhannya kam nih. Ulun nak jadi guru bahasa Inggris, Kai. Aduh. Iya, Kak. Jadi Jadi bahasa Indonesia ini kita Uma ai, tak ada rotan bambu pun jadi. Eh, rotan lawan bambu apa bedanya? Beda lah. Apa bedanya? Uma, kada tahu kah? Aduh. Ya sampai harum. Coba cium. Harum lah. Hanyar kita buati sausnya seberataan. Coba dibuati, aku maaduknya lah. Buati ja. Semuanya kah ini? Eh, semuanya. Buati. Ya, buati. Itu lagi buati. Lain. Nah, jadi ini saus tiram ini satu seloki yang halus. Tiram sasetan kawa lah? Bisa, bisa. Kan ada yang saset. Ah, ada. Saset yang besar atau yang kecil aja? Yang kecil bisa. Pokoknya takarannya tuh satu seloki. Ini bisa buat semaunya lo. Eh eh, bisa. Sesuka-suka hati. Sesuka-suka hati ya. Baru Cuman kada ada baunya. Cuman baunya lah. Berapa menit tuh digitukan? Ini sampainya agak panas sampai berkukus-kukus. Berarti sudah jadi itu. Misalnya kada berkukus kayak apa? Berarti apinya mati. Oh. Kompornya mati. Oh. Iya. Mau ading. Murah kah? Pokoknya sampai berkukus-kukus. Ading ini malah waktu sih. Lucu pun ading nih. Nah, sudah nih. Tuh ada loh penyedap rasa sapi di higa black pepper tuh. Kada tahu kayak penyedap. Nah, ya tuh. Oh, kah? Sini ya. Tuang aja ke sini. Ini secukupnya aja. Jadi kada usah bauyah lagi. Itu aja. Soalnya Pitsin, Bang, kada ketuju kah? Oh, jangan bepitsin. Kada boleh, loh. Kada boleh. Ih, kalau masakan bepitsin tuh. Ini betakar seorang kah? Iya. Kenapa kami belajar takarnya tadi? Jadi ini kalau masalah rasa asin atau apa tuh tergantung selera, eh. Rasai. Jadi rasai dulu sebelum hendak menyajikan makanannya tuh nah. Nah, kayak itu tekniknya. Habis itu ada black pepper loh. Black peppernya meh. Nah, itu black pepper. Ini takarannya hendak yang padas kah atau yang sedang-sedang ya? Sedang-sedang aja. Sedang-sedang ya, berarti secukupnya aja supaya berasa aja black peppernya. Segitu aja lah. Kita aduk lagi. Ya kita buati banyu tuh. Tuh, banyu putih di gelas. Nah, ya. Ini agak kentalan loh, kita buat sedikit. Pokoknya teksturnya kada tapi encer tuh nah. Berasa. Biar di banyunya kada bahambar lah. Bahambar, Bang. Tapi kita tes dulu lah. Enak yang kental apa yang agak-agak cair? Kalau bisa tuh jangan terlalu kental, jangan terlalu cair, yang Oh, jadi sedang-sedang. Sedang-sedang aja. Bang, Terus sih, terus sih. Panas lo. Kada. Terus sih. Kada panas nah. Asin. Asin lo? Kada besaus tomat kah? Kada besaus tomat, soalnya kita pakai black pepper. Oh, paham, paham. Sudah lah. Itu kalau. Berbeda kita di sini. Lain tuh kan biasanya pakai tomat tuh nah direbus lo. Kalau ini kada lo. Kalau ini spesial dari aku lo, buhan ikam minta tadi lo spesial dari aku lo. Oh. Nah, iya. Pokoknya dijamin mantap. Orangnya spesial lah. Wah, spesial banget, orang istimewa lagi, kada pakai telur. Kada. Eh, lawas kada nih. Lawas kada apa? Lawas kada apa kah? Nah, ini sudah kita mati lah. Sudah, kita mati. Itu. Kita diamakan. Supaya inya ampih panas kah? Jadi, Bang. Sudah lo. Jadi kita ke adonan nih tadi tuh. Tuh, udah jadi. Sudah jadi lo. Kita andak dulu ke sini, gisan menggiling, wadah menggilingnya. Kami ke situ kah? Belum, sabar. Oh, belum. Jadi kita gisan toppingnya nih, kita potongi ini dulu lah. Jamur. Jamurnya. Jamurnya kita potong kayak ini. Barang aja kada. Misalnya kada ketuju jamur pang? Kada usah dibuat. Kalau dibuat kada apa-apa. Pakai apa kah? Tapi kada pernah merasai jamur nih kah? Jamur anu yang rancak jamur. Jamur kuping. Oh, jamur kuping ketuju. Tapi kalau juga jamur itu. Bisa, tergantung selera aja. Jadi memasak nih tergantung kreasi kita masing-masing ya sebenarnya. Hendak model kayak apa kah, apa kah. Kalau aja kita buat ke sini. Dicampur langsung. Campur aja. Kada apa-apa. Dagingnya Kan dipotong kah? Harus dipotong. Kena kita lihati sampai sana. Kita antar dulu ke sana lah. Habis itu Apa lagi? Cabai ini tadi tuh. Cabainya kita buang biji. Ini gisan toppingnya nih. Oh, jadi tanpa biji. Tanpa biji. Kada padas berarti lo. Kada padas. Iya juga tuh. Kalau cabai gonol nih kada padas. Lain. Yang cabai rawit lo yang padas. Iya. Gisan pewarna aja kah? Ah, gisan menghiasi aja. Kita potong. Mun cabai-cabaian emang padas lah. Nah, itu. Kayapa lah? Buhan ikam ni cabe-cabean bisa nih. Wah, kita potong segitiga kayak ini. Kada beraturan. Nyamannya lah, kelihatannya lah. Ya itu pang, nyaman aja. Nyaman lah. Kawa diumpati. Harus prakteknya di rumah lah. Kalau gisan mulahkan mamah kah, abah kah di rumah, Bisa, bisa, bisa. Ayang kah, amun yang ada yang bisi. Siapa yang jomblo nih, siapa nih? Berdua nih lah. Jomblo. Waduh. Ini jomblo. Oh, ini. Tapi kenapa ikam kada jomblo ke sini? Kan anak pemasak loh. Oh. Lagi tujuan saya pemasak. Oh, itu kah? Ada kah di sini? Di sini sunyi loh, kada ada orangnya. Oh, itu kah? Oh, itu. Lagi tuh. Aduh, hai. Kita buat ke sini. Nah, hanyar pakai bombay. Bawang bombay lagi. Bombay ini bisa toppingnya di atasnya. Potong memanjang. Kita pecah. Misalnya memendek kada boleh kah? Boleh ja. Tapi kalau Kada boleh juga. Boleh jua, tergantung Selera. Kreatif masing-masing. Bunga-bunga kah, kada boleh jua, serah. Waduh, kayak bunga. Aduh, nah sudah. Kreasi aja. Terus Nah, sudah kita ke situ. Yuk, sih, kita menggilingnya. Kami di mana nih? Nah, jadi masuk aja sini. Nah, ya sini. Karena apa? Nah, jadi ini tungkunya kena gisan membakar pizza nih. Panas ya lah. Panas loh, dari sini aja panas loh. Jadi yang pertama tuh aku lap tanganku dulu lah. Kita giling adonannya. Nah, masuk tangan kah? Aku ja gin menggiling, kasihan buan ikam kalo. Karena melihati ja, jadi kan langsung makan aja. Bujur. Kita taburi dulu tepungnya di sini. Habis itu adonannya nih, Setengah aja kah? Setengah aja dulu. Ya porsi satu porsi itu satu wayang tuh segenggam aku nih. Jadi kita campur ke tepungnya tadi tuh. Kita gulung-gulung kaya nih. Pasti bisa aja lo gulung-gulung kaya nih lo. Jadi bulat-bulat. Bulat-bulat kayak ini, nah. Misalnya kalau bisa kayak ini, bisa jadi gulung kayak ini, kayak ini, kayak ini, bisa. Kita gulung-gulung aja. Gulung, sudah kayak ini lah, hanyar kita tikin. Pokoknya jangan sampai lengket di keramiknya nih. Tikin, kita giling. Pertama-tama gilingannya ini kita taburin dulu tepung nih supaya kada lengket. Jadi, nah, kalau di kafe-kafe lain kada bisa lah melihat nang ini lah prosesnya lah. Tertutup di kafe lain. Nah, di sini pang, Salah seorang. Di sini pang uniknya tuh, nah, jadi kita di sini tuh di Ardjo nih kita open kitchen gitu, jadi tamu-tamu tuh bisa melihat cara memasaknya, jadi higienisnya tuh kelihatan. Nah, kita giling aja sampai tipis. Kalau hendak tebal bisa jua. Serah aja. Serah aja. Tebal kan cuma yang tipis. Kalaunya tradisional pizza, pizza aslinya tuh sebenarnya tipis. Soalnya sejarah pizza ini dulu tuh pertama kali pizza tuh ngarannya tuh pizza margherita. Dulu di Itali itu, nah, Ratu Margherita tuh hendak memberi makanan pisan rakyat miskin tuh, nah. Heeh. Jadi siapa lawan kokinya di dapur tuh? Habis itu dapat pizza nih. Ya, terus? Hanyar diulahnya pizza tuh. Jadi pertama kali pizza nih ngarannya pizza margherita. Jadi tuh bahannya tuh saus tomat tuh, tomat buah tuh diblender. Direbus dulu, hanyar diblender, dihalusakan, hanyar ditumis pakai bawang putih, pakai bawang perai, pakai oregano. Hanyar ditaburakan di atasnya. Habis itu mozzarella tuh, keju mozzarella. Tahu. Kada tahu. Kata jualan. Apa tuh? Nah. Keju. Keju yang anu, yang, nah. Lengket. Oh. Ah, lengket-lengket ah. Gitu nah. Jadi keju mozzarella tuh tekniknya tuh agak susah mengolahnya. Tuh bakterinya lain. Jadi pizza margherita tuh tadi tuh saus tomat tadi tuh ditaburinya mozzarella itu, hanyar daun basil. Daun basil tuh sejenis kayak kemangi jar kita. Oh. Nah, jadi itu sebenarnya pizza ini makanan orang miskin di Itali itu sejarahnya. Tapi Tapi kenapa di Banjar bila makan pizza tuh harus Kayak mahal. Nah, jadi ya buat ya di lain tuh jadi larang-larang tuh oleh berkembang tuh, nah. Nah, lawan produksi mulah larang tuh produksi mozzarellanya tuh. Oh, iya. Soalnya orang sana yang bisa, ada jua orang Indonesia bisa, tapi agak lain rasanya. Nah, jadi kita giling lagi lah. Ya. Mau berkisahan kena sampai subuh. Kada tuntung-tuntung. Makanya memasak nih harus tahu sejarah-sejarah masakan tuh, nah. Ya, bujur tuh. Jadi kalau ditakuni urang tuh kada supan. Bujur. Ya kalo? Nah, itu sudah lah sih. Nah, sudah nih. Ganalnya sadang lo. Sadang ganalnya. Terus, Bang, langsung ditopingi kah? Belum. Oh, belum. Kamu ditopingi sausnya itu, Bang, diolah apa? Oh, pakai saus dulu. Nah, jadi siapa yang aku mengambilkan sausnya tuh? Naik aja deh. Mereka, mereka ke parah. Nah, Sambil dilihat ya. Sambil dilihat ya sambil. Dah. Olahraga. Hanyar kita anui di atasnya. Diapain? Taburi. Lain ditaburi, kita oles. Oh, oles. Di atasnya. Harus penuh lah itu. Kada juga, usahakan sisakan space ruangannya, jangan sampai yang hibak ke pinggir-pinggirnya nih. Nah, jadi sisakan di higa-higanya nih. Nyaman jua cara mulahnya lah. Ini kena prakteknya langsung di rumah. Langsung. Nah. Langsung belikan nih. Nah, sudah. Hanyar kita topingi. Ini ada ayam tadi tuh. Iya. Taburi aja. Taburannya harus rata lah. Soalnya ini kan kena di-slice, dipotong lo. Jadi setiap potongan tuh harus dapat ayamnya nih nah. Adil ya. Jadi adil gitu. Nah, taburi. Smoke beefnya itu, smoke beefnya kita pakai selebar aja. Oh, dibagi-bagi. Bagi-bagi. Langsung rabit kah? Langsung rabit aja. Tapi harus setiap potongan tuh harus dapat. Supaya rata. Supaya rata. Habis itu jamurnya tadi tuh. Ayam ini sudah masak apa dah? Ayamnya sudah masak. Sudah direbus. Sudah masak juga. Sudah masak, beef. Jadi, nah, tinggal oven aja ini. Tinggal oven aja. Kada kawa lah dimasaknya pas sekalian dioven. Ini kena sekalian dioven langsung. Oh, jadi kena masak lagi. Masak lagi. Jadi dua kali masaknya. Taburi aja lagi. Habis itu ininya, Itunya lagi. cabai-cabaiannya ini tadi. Warna. Cie, cabai-cabai. Sekira berwarna. Warna-warni. Nah, jadi bagus lo inya lo. Kelihatan tekstur-teksturnya. Nah, ini Kada sabar lagi ih. Oh, sabar ai dulu lah. Sumat, jadi masaknya sekitar Lapar banar kah sudah? Ih, Ada dilihatnya nah. Dilihatnya pina nyaman. Mari kepengen kah? Beliuran kah? Beliuran lah. Kada, tapi pengen jar. Pengen. Pengen. Nah, ini apa ini lagi kurangnya? Ayo, apa lagi kurangnya? Keju. Kejunya, kejunya di situ. Lagi kah? Kalau ambil. Kurus. Nah, ini ngarannya keju mozzarella. Oh. Jadi pas leleh tuh dia ditarik tuh melar kada putus tuh nah. Jadi kita taburi di atasnya nih sembarangnya. Wow. Pokoknya harus rata. Enak tuh. Berapa kah banyak? Kalau apa banyak, kalau banyak tambah nyaman lagi. Karena buat ikam spesial bantui lo, jadi aku banyaki, kira tambah nyaman. Nah, sudah nih. Sudah. Hanyar kita panggang. Kita panggang ke sini. Awas lah, panas lah. Uh, panas hawanya. Nah, Ini tungku lah ngarannya. Itu tungku namanya. Langsung andak aja kah kada bepiring? Kada, langsung andak aja. Kita sapui dulu. Kita sapui pakai tepung supaya alas bawahnya ini kada rigat kena. Oh, kayak itu. Nah, jadi ini beda lawan pizza-pizza yang lain tuh. Nah, jadi di sini tradisional masaknya. Ya kita Dari mana serokannya? Sekop khusus nih mulahnya. Parang bener nih. Wah. Nah, kita masuk ya ke sini. Oh, berapa lama manggangnya? Sekitar 5 menit masak. Hah? Pada menit. Kenapa? Karena bikin tipis. Ah, untuk apa lanjut dua? Tebal agak lambatan, Bang. Oh, kalau tipis tuh mas ya. Ah, kalau tipis tempatnya. Itu dibukakan kayak itu kada usah ditutup. Kena kita tutup. Oh, ada di serbetnya lah. Nah, kita tutup lah. Kita tutup aja. Jadi kalau bisa temperaturnya tuh kira-kira 75 derajat. Kalau kada tungku kayak ini di rumah pakai oven kompor. Kayak apa? Bisa jua lah tuh. Ngukurnya kayak apa? Kayak apa ngukurnya? Dikira-kira, kalau nya sudah pengalaman tuh pasti tahu panasnya kayak apa ya. Belum pengalaman lagi. Nah, beoven kompor aja. Kalau ada. Mungkin juga ada rumah, ada juga ada rumah. Apa? Itu ada di rumah. Nah, Nah, Hebatnya di sini loh, kada ada tungku loh. Eh, bulah. Ini bulah sorang lah. Bulah sorangan, produksi sorang. Pokoknya di sini produksi sorang. Kacamata siapa? Itu minta-minta pakai apa tuh? Nah, jadi di sini nih kada masakan aja tersedia itu nah. Kita di sini menyediakan EO, gasan pengantenan atau acara apa ada. Di sini. Produksi fotografi, misalnya ada kawinan kah atau handak video bulah apakah ada jua, iih. Bisa aja kena hubungi aja kontaknya ke sini. Jadi kita ada jua manuakan kacamata, kacamata ini dari SS Glasses. Atau pernah mendengar? Iya, langsung mendengar. Pernah mendengar kah? Iyalah. Ini orang nukar. Iyalah. Di Instagram tuh gin rasanya banyak jua, pang. Oh. Ini SS Glasses tuh. Nah, itu SS Glasses. Cobai, cobai. Bisa, bisa andak cobai kita sambil. Silakan. Sambil Cobai, Mai. madangi pizza. Bisa aja cobai. Kada apa-apa kah? Kada apa-apa. Yang hirang tuh baik, Mai. Kada apa-apa. Ayo coba aja. Yang hitam tuh, Mai. Sambil kita madangi pizza. Oh, itu tuh, Mai. Buka tuh. Baik, Bang. Ini aja kayak pilihannya, Kak. Ada tuh di situ kalau andak lihat, dilihati bisa aja. Buka ke kotak tuh lah. Kada apa-apa, buka aja. Nih mun andak melihat gambar yang lebih banyaknya di mana, Kak? Bisa di Instagram, ada anunya alamat Instagramnya SS Glasses, cari aja. Yang berjualan lah. Pokoknya kita di sini serba ada. Jarang tuh. Ini bagus kan? Dipakai. Terus saya dipakai. Saya kawa. Ada, buka aja. Aku ini kada mancung, bagus aja kah? Bagus aja. Bagus ya, SS Glasses. SS Glasses ini kacamata bagus. Kalau kada mancung tuh usahakan ada ininya pengait hidungnya. Kayak itu tekniknya memilih kacamata. Yang kayak gini lah. Nah, Kacamata kada apa, Bang? Tuh. Maksudnya pakai kayak gini. Nah, ya, ya, ya. Apa namanya? Ini pian aja kah sorang yang menjual kacamata nih? Oh, Ada, pokoknya ada. Kepo deh. Pokoknya cari aja di Instagram ada alamatnya SS Glasses. Cermin, Bang, Mai. Cerminnya di mana, Kak? Pakai HP bang lah. Oh, pakai apa, Bang? Apanya tuh? Nah, ini nih sudah masak nih pizzanya nih. Nah, kita angkat ya. Panasnya. Panas banget loh. Mana ada baunya? Cuman baunya lah. Ini kan panas banget. Nah, jadi kayak ini teksturnya. Ini tradisional pizza Italian namanya, black pepper. Nah, kita andak di piring aja, kita potongi. Jadi teksturnya ini crispy. Kada tebal kayak pizza yang lain. Kita tutup dulu. Ya kita potongi. Kalau bagus tuh, kalau bagus tuh inya bebunyi. Krek. Nah, bebunyi loh. Oh, bunyi. Nah, crispy ini. Ini ngarannya pizza tradisional itu. Tipis, crispy-nya. Nyaman banar nih. Aku aja beliuran. Iya nih, beliuran. Iya, ini bukan penatakan ke sekalinya lah. Wah, iya dong. Oh, nyaman banar nih. Crispy banget. Aduh, beliuran. Oh, sudah kalau sudah. Nah, jadi sudah tuntung nih lo. Karena buhan ikam sudah membantui ku, jadi kuulahkan free es teh ya, Pak. Sip ya lo? Sip, sip, sip. Nah, jadi duduk di situ. Kuantarakan ini lah. Oke. Oke deh. Sip. Nah, sudah nah. Nah, ini tadi tuh ngarannya pizza black pepper. Baunya, nah, gin sudah. Jadi teknik makannya ada jua caranya. Kalau orang rata-rata pakai garpu loh. Kalau di sini pakai tangan supaya lebih nikmat. Coba pertama-tama tarik dulu sebuting. Coba, coba contoh. Tarik sebuting. Ya. Nah, tarik sebuting. Nah, ya ini bujur nih cara megangnya. Nah, hanyar digigit yang di situnya. Kalau lebih nikmat makan kaitu daripada besendok atau begarpu atau belading. Lah, bikin kam sementara makan nih lo. Jadi aku bulah banyunya dulu lah. Bulah es teh free gasan buhan ikam soalnya sudah membantui aku tadi lah. Oke deh, selamat menikmati lah. Yo. Tanang tuan. Tiba-tiba lagi dah kayak dulu dah. Sembunyi-sembunyi. Dah siap. Kita aku mau ke mana nih? Ada duit ya? Oh, ya Allah. Ada tuh paling murah. Nah, woi. Apa itu?